Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu sidadaun hotu aumenta produsaun kafé, tanba oras ne'e kafé seidauk sufisiente. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha salaun IOB Fomento hateten, nia ema ida ne'ebé únika halo promosaun kafé Timor-Leste ba iha mundu. Maibé, tuir prezidente nia haree, kafé seidauk sufisiente. Tanba ne'e, husu sidadaun hotu presiza aumenta produsaun. Maibé ne'e mós la'ós problema boot ida. Iha rai la barak ita bele iha produtu, mas balun tan produtu ne'e duni mai husi li'ur mós iha. Ita lalika tau konkorrénsia. Buat ida hatete kafé Timor nian iha fama. Ema ne'ebé iha osan hakarak sosa kafé, sira sosa kafé Timor-Leste nian. Tinan sira-nia laran ne'e ha'u rasik halo kampaña boot iha mundu ne'e ba kafé Timor nian. Ha'u únika pesoa iha mundu ke lori kafé tama to'o Bazílika São Pedro iha Roma. Ha'u lori entrega ba Papa Francisco. Ha'u-nia kolega sira uluk ba ha'u, ema be, ami servisu hamutuk, ha'u parte júri internasionál ida, ami ba kumprimentu, ami ba, sira rasa fora, ha'u lori fali kafé saku ida ba Vatikanu. I depois sira haree, ha'u ko'alia, ha'u Papa fó kafé. Não, ita-nia kafé la iha problema. Ita tenke buka aumenta produsaun. Ne'e mak ha'u hatete, aumenta produsaun. Ita-nia kafé seidauk para. Ita tenke mantein kafé orgániku, arábika. Prezidente Repúblika hateten, bainhira lori tama kafé ba Bazílika São Pedro iha Roma, prezidente nia amigu sira haree hakfodak, bainhira haree prezidente entrega kafé Timor-Leste ba Sua Santidade Papa Francisco iha nia fatin Roma. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika husu sidadaun sira aumenta produsaun kafé, no labele oho kafé laku, tanba kafé laku-teen kilo ida 500 dólar. Oinsá timoroan bele manán 500 dólar kilo ida, se governu ho matenek buka kontrola kadeia komérsiu nian, husi kafé hun to'o merkadu Singapura ka ne'ebé de'it. Emerenciana Pinto, STL News.